Mashikuna, kay Perafán llaktapi kanakupanchik. Perafán llaktapika kay shina raymikunata paktachipan San Francisco Apunchikta yuyarishpa. Estamos en la comunidad de Perafán. En la comunidad de Perafán así se festeja la fiesta del patrono San Francisco de Asís. Chashnapacha Perafán llaktapi hatun tushuyta paktachinakushka kapan, nachu. Ari, shinami ñukanchik runakunapa kawsay kapan. De esta manera está festejando la comunidad de Perafán por el patrono San Francisco de Asís. Ari, Ibarra llaktamanta takikuna kaypika chay shina kumbashpa kapan, nachu, kay hatun raymipika. La banda de Ibarra está acompañando en esta fiesta del patrono de San Francisco. Ya las últimas. ¿Hasta qué horas van a ser? ¡Hola, papá! Ya no hay la música, ya mismo toca ya. Ahí bailas. Ari, shinami apamushkanchik Perafán llaktapi imashina raymi paktarikukunamanta. Así hemos podido demostrar la fiesta comunitaria de Perafán. Rapidito, a las 6:30 va a llover. Por Dios, tocará rápido.